que los realizamos y pues ya posteriormente estaremos dando a conocer también los contactos para que ustedes también nos ayuden como todos los años, pues con la respectiva, lo que es el saldo respectivo que siempre se necesita y pues siempre sabemos que contamos con cada uno de ustedes en cualquier manifestación que nos enlazamos para que ustedes estén teniendo la información de primera mano, pues de eso se caracteriza Radio Ilumán. Shinaka mashikuna nipanchi, Quitopimi ña ñukanchi mashikuna kapan, shinaka Quitomandapashmi wayrama llukshishpa kanajuripanka, uyashpa katipankichi nishpa mayta churapanchi, kay Ilumán uyachik antata mashikuna. Tukuy imashina yalijutami Quitomandapash ña wayrama llukshishpapash karinajupan, chaytami willachipanchi kay pachakunapi. Estamos, sí, avanzando al centro de la ciudad. Ari shinami mashikuna ashaguta kay pachakunapipash ari katishpapash kanajupanchi. Kashna shina kay, ari kashna shina kay hatarikunata ña kumbashpa kanajupanchi. ¡Fuera Lasso! Ari shina mañaykunawanpashmi katishpa kanajupan kay pachapi. Ari ashaguta rimarishpa kanajurkanchi, shinapash kaypi ña ashaguta shumarishpa kanajurka, shinapash ashaguta ñawpaman llukshishpa katigrinchi ña rimarishpa kanajungapak ñukanchi mashikunaman, ari ñawpaman llukshirinchi ashaguta ñawpaman pushak mashikunawan ashaguta rimarishpapash kanajungapak nachu. Tawka tawka mashikunami kimirimushpapash kanajupan kay marchapi, ashtawan mirarishpa katishpa kanajungapak. Ali tawka ña punllakunatami shuyashkanchi nin, gobierno ukumanta imatallapash ña kutichishpa kachun, shinapash nimata na uyarikpimi kunanka ña ashtawanka ña ashtawan shuk shuk llaktamantakuna mirarishpa kunanka llashakpimi kagrinchi nishpapashmi riksishpa kanajupan mashikuna. Shinaka ashaguta rimarishpa kagrinchi kay pachapi, ari ñawpaman apak mashikunawan, shani kapanchi kay Ilumán uyachik anta ukumanta. Ashaguta rimarishpa kangapa mashigu, kay pachapi kikinkunaka mayjan llaktakunallata tantanakushka shamunajupankichi kay marchata rurashpaka mashigu. Ñukanchimi kanchi Cotamamanta llaktakuna kanchi, barrio San Vicente, San Eloy, Ciudadela Los Lagos, Collahuazo, chaykuna como siempre unirinchi. Kay pachapi rikunajunchi ashtawan ashtawan ña kay mashti hatarikunaka ashtawan shinchiyashpa tawkakuna miramushpa kanajunchi kashkamanta asha yuyayta kutin kupankiman mashikuna, porque shinapash rikunajunchi wakinkunaka ña Quitomanpash chayashpa kanajun tawka runakuna mashi. Shinami kan, ama shaykushpa, ama manchashpa ñukanchi ñawpaman rinatami yuyanchi. Shinallata convidanchi tukuyllata, ashtawan fuerzata hapishunchi, ashtawan mirarishunchi, ama manchashpa ñawpaman katishunchi imara hasta el últimokama. Yupaychanchi mashi, ari shinami kanajupanchi mashikuna ashaguta rimarishpa ña kay ñawpaman apak mashikunawanpash. Ari kunanka kay Cotama shinata muyun llaktakunami tawka tawkami kunanka mirarishpa kanajupan nachu, kay ña tawka punllakuna yalikpi gobierno ukumantapash nimata nikpimi ña ashtawan shinchiyashpa katishpa kanajunchi nishpami riksishpa kanajupan kay pachakunapika. Bueno, la gente en sí, los comuneros de diferentes sectores, pues se están dando esa cita ya porque en el noveno día de levantamiento, pues no ha habido ninguna respuesta. Por esa situación, pues la gente ya se ha cansado y se están uniéndose la gente de la ciudad y también la gente de los alrededores de la ciudad también se están reuniéndose ya para realizar también las marchas respectivas y pues, como les comentábamos hace unos instantes, hay ya delegaciones que ya están llegando a la ciudad capital y también hay otras delegaciones que hoy tarde también nuevamente van a trasladarse a la ciudad de Quito y de igual manera mañana también ya la gente de la provincia de Imbabura también ya están programando salir el día de mañana. Así es que estos levantamientos, pues como bien decían desde la CONAIE, pues es algo indefinido. Y de esta manera, pues en la lucha siguen aquí resistiendo el noveno día consecutivo. En lo que respecta a este levantamiento del 2022. Shinaka mashikuna, shinaka mashikuna ña puchukashpa kanakunkapa, ari puchukashpa kanakunkapa, yupaychanchik, kasha shinami tawka tawka mashikunami shamushpapash kanakupan kay pachapika, ñukanchik ña shuk shukmanta ña kutin wayraman llukshishpa kanakuripankami, riksishpa katinkapa kay tukuylla rurarikunataka. Shina kashpaka yupaychanchik, Javier Oyagata kay rimarikunapi, mashi Germán Cabascango kay rikuchikunapimi kanakupakanchik. Shinaka ña shuk pachapi wayramanmi kutinlla llukshishpa kanakurinka mashikuna.